Kerner uff Hunsrickisch. Cereais em hunsriqueano. Ao longo da história, humanos domesticaram diversas gramíneas para o consumo de suas sementes. São as plantas que chamamos de cereais. Nessa lição de vocabulário, vamos aprender o nome dos principais cereais em hunsriqueano. Loss dein Like un vamo gleich aanfange se lerne. Das Korn. Essa palavra significa grão simplesmente, mas também acaba sendo usada para significar cereal. Das Korn. No plural temos die Kerner. Die Kerner, os grãos ou os cereais. Die planze Kerner. Eles plantam cereais. Die planze Kerner. Das Korn também pode significar especificamente centeio, pois esse era o cereal mais comumente plantado na região que hoje compreende a Alemanha. Mas outro termo para centeio, que é exclusivo, é de Rocke. De Rocke. Meer mache unser Brod aus Rocke. Fazemos nosso pão de centeio. Meer mache unser Brod aus Rocke. Ou: Meer mache unser Brod aus Korn. Meer mache unser Brod aus Korn. De Weize, o trigo. De Weize. Mehl werd aus Weize gemach. Farinha é feita de trigo. Mehl werd aus Weize gemach. Die Gerst, a cevada. Die Gerst. Meer misse die Gerst ernde. Precisamos colher a cevada. Meer misse die Gerst ernde. De Haver, a aveia. De Haver. Er hod seinem Gaul Haver geb. Ele deu aveia a seu cavalo. Er hod seinem Gaul Haver geb. De Reis, o arroz. De Reis. Wie oft esst du Reis? Com que frequência você come arroz? Wie oft esst du Reis? De Milje, o milho. De Milje. Também podemos dizer de Mais. De Mais. Mas esse termo geralmente só é usado quando se tenta soar mais próximo do alemão padrão. Não é a palavra que você vai ouvir no dia a dia. Para esse caso, recomendo usar sempre Milje. Die Hinkle esse gern Milje. As galinhas gostam de comer milho. Die Hinkle esse gern Milje. De Pluffmilje, a pipoca. De Pluffmilje. Wenn's reghend, esse mer Pluffmilje. Quando chove, comemos pipoca. Wenn's reghend, esse mer Pluffmilje. Existem ainda outras palavras relacionadas a cereais que acho interessante mencionar. Die Äer, a espiga. Die Äer. Die Äre, as espigas. Die Äre. Rocke hod scheene Äre. Centeio tem espigas bonitas. Rocke hod scheene Äre. Die Graan, a arista. As cerdas grandes que saem das espigas de cereais como centeio, trigo e cevada. Die Graan. Die Graane, as aristas. Die Graane. Gerst hod Äre mit aarich lange Graane. Cevada tem espigas com aristas muito longas. Gerst hod Äre mit aarich lange Graane. De Kolve, a espiga, mais especificamente a de milho. Não se usa esse termo para as espigas de outros cereais mencionados aqui. Nesse caso, se usa Äer. De Kolve. Die Kolve, as espigas. Die Kolve. Wievel Kolve hon se gess? Quantas espigas eles comeram? Wievel Kolve hon se gess? Dresche. Debulhar, manguar. É o ato de separar o grão da casca, geralmente batendo-os. Dresche. Meer dun Reis dresche. Estamos debulhando arroz. Meer dun Reis dresche. Quando falamos de debulhar o milho, se diz abrivvle. Abrivvle. Die rivveld de Milje schnell ab. Ela debulha o milho depressa. Die rivveld de Milje schnell ab. Die Gritz. A quirera, sêmola, farelo. Die Gritz. Was machst du mit de Gritz? O que você faz com a quirera? Was machst du mit de Gritz? Das Mehl. A farinha. Das Mehl. Fer de Bolo brauch ich drei Tasse Weizemehl. Pro bolo preciso de três xícaras de farinha de trigo. Fer de Bolo brauch ich drei Tasse Weizemehl. Die Flock. O floco. Die Flock. Die Flocke. Os flocos. Die Flocke. Meer hon Flocke mim Haver gemach. Fizemos flocos com a aveia. Meer hon Flocke mim Haver gemach. Se você gosta do conteúdo desse canal, não deixe de se inscrever e ativar as notificações. E se você quer impulsionar seu aprendizado de hunsriqueano, considere se tornar um apoiador do canal pela campanha do Catarse. Assim você pode ter acesso a conteúdo exclusivo e ter a chance de participar de um grupo de WhatsApp comigo e outros falantes e estudantes. Você também pode contribuir com doações espontâneas de qualquer valor via Pix ou PayPal. Qualquer realzinho já é muito importante. Compartilhar esse vídeo também é importante para ajudar o canal e é de graça. E me segue também no Instagram para conteúdo extra. Danke scheen un bis ball!